Fakaalofa lahi atu ke he magaaho afiafi nei. Ke kamata aki ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi. Kua liu malikiti hake e tau totogi he penisini mo e tisolo ke kamata fakagahua ai ke he aho i neafi. Pehē mai e taha fakailoaaga he Fakatufono he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole, kua liu e tau totogi malikiti hake ha ko e tau felakutaki he tau atu motu Europa he tau magaaho nei. Hanei e tau vala tala ia. Kamata mai he maama he aho i neafi kua malikiti hake 48 e sene he totogi he 1 e lita penisini ke he 3 e tālā 50 e sene. Malikiti hake 68 e sene he totogi he 1 e lita tisolo ke he 3 e tālā mo e 70 e sene. Pehē e Palemia ke he fakailoaaga mai he Fakatufono, ko e tau totogi ke he tau lolo oela he lalolagi, kua lauia ai e tau fakatauaga he tau lolo oela ke he tau motu, ha ko e tau felakutaki ke he tau atu motu i Europa. Kua tau uka lahi he tau magaaho nei e tau tau he lolo oela, ko e mena ia foki ne nākai fahia e Fakatufono ke totogi e tau malikiti nei. Nākai la leva foki e tuku hake e totogi he penisini mo e tisolo, malikiti hake ke he molea e 3 tālā he mahina Ianuali ni he tau nei. Kua fita foki ni e falu e tau tagata he motu he fakakite e tau manatu nākai fiafia ke he malikiti hake nei. Falu ia lautolu kua tohia ke he tau manatu nei ha lautolu ke he fofoga pepa he faahi fakapuloa. Pehē e taha tagata nofo he maaga ko Hakupu, ko e malikiti hake e tau totogi he tau koloa he motu, ka e nākai la fai malikiti ia ke he tau totogi he tau tagata gahua fakatufono. Pehē e taha tagata gahua pisinisi ke he maaga nā ko Mutalau, ko e fakamole fita ni e 20 e tālā ke fakaholo atu e haana motokā ke he fale penisini ke utu e penisini. Talahau e Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi, ko e lali e Fakatufono ke aua liu ke malikiti hake e tau totogi he penisini mo e tisolo ke he tau nei. Malikiti hake foki e totogi he penisini ke lata mo e tau vakalele ne fa lele mai ki Niue. Katoa e 30 e tau pasese ne fenoga mai he vakalele ke he motu he maama he aho i neafi. Ko e laulahi ia lautolu ia kua nonofo ke he tau kaina home quarantine. Ko lautolu ne nākai moua he gagao, ka e nonofo ki Homofiti mai he vakalele he aho 22 he mahina Mati. Kua fakatā mai a lautolu ki fafo he maama he aho i neafi. Kua talahau mai he ofisa ma e tau lekua tupu fakaofo, ko e laulahi he tau pasese ne o mai he vakalele i neafi kua nonofo puipui ke he ha lautolu a tau loto kaina. Ono e kaina ki Alofi mo e taha ki Namukulu. Ko e tau pasese 14 ne toe to nonofo ke he tau kaina puipui, ha Taoke Fales i Lakepa, ko Loli's Guest House i Alofi, mo e Nick's Apartments i Tamakautoga. Ko e fakamanatuaga ke he tau tagata kua nākai maeke ke ahiahi e tau pasese ne nonofo ke he tau kaina puipui, ato oti e aho ke tolu aki he tau siviaga Koviti mo e nākai kitia kua pikitia a lautolu ke he gagao Koviti. Kua fakatoka mai falu a tau pasese ne nonofo ke he kaina puipui i Homofiti i neafi. Ko e tau pasese nei, kua fakatumau e tau fakakiteaga mai he tau siviaga Koviti, kua nākai ha ha i ai e gagao Koviti ki a lautolu mai he magaaho ne hohoko mai a lautolu ke he motu, he aho 22 he mahina ha Mati kua mole. Ka e tumau ni e tau pasese ne pikitia ke he gagao Koviti, ke nonofo ke he kaina puipui i Homofiti, ato fai fakataaga mai he tau ofisa malolō ke fakatoka mai ki fafo. Kua fakatoka mai foki e tau pasese fakahikuhiku ne nonofo ke he kaina puipui i Namukulu Cottages i neafi. Ko lautolu ne moua he gagao mai he vakalele he aho 22, nonofo agaia a lautolu ke he tau kaina puipui he tau magaaho nei. Taha e fakaakoaga ke lata mo e tau fuata he maaga ko Alofi Toga, ne fakahoko ai he faahi tapu kua mole, kua fakaoti ai he matahiku he faahi tapu kua mole. Kua fuluola e tau fakatino kua fakaako a lautolu ke talaga mo e faiaoga ko John Pule. Hanei e tau vala tala ia. Ko e tau fakaholoaga nei kamata ai mo e fakatoka ai he fuata ko Fiafia Rex, mo e taha he tau tagata tā fakatino talahaua he motu ko John Pule. Pehē a John Pule ko e tau fakaakoaga kamata ai mo e taha fakaakoaga mo e tagata talatalai he motu ko Api Vakaafi Motufoou, ke he tufuga hiapo. Ti ko e tau fakaakoaga nei kua fakamatapatu ai ke he tufuga hiapo, ke he tau fakatino he tau tagata kua o atu ai ke he tauteaga nei. Maeke ai e BCN News ke fakatutala foki mo e taha fuata fifine ko Tiola Kamupala he Aho Falaile kua mole hagaao ia ke he haana fakatino. Pehē a Tiola ko e taha he tau fakatino haana, fakamahino ke he tuaga he fifine he motu. Ko e fakatino nei, kua fakahagaao e ia ke he tau fifine he haana magafaoa, ne leveki mo e feaki mai a ia, tali mai he tote. Talahau mai a Fiafia Rex, ko e tau fakaholoaga nei, ne kumi lagomatai tupe atu a ia ke he matakau Pacific Islands Forum, ke moua mai fai lagomataiaga, ke fakatau aki e tau koloa ke fakaaoga he tau fanau fakaako, ke tā aki ha lautolu a tau fakatino. Amanaki ai a John Pule ke liu atu ai ke he motu ko New Zealand he tau faahi tapu i mua, mo e fina atu a ia ke liu fakaako e tau fanau ke he aoga pulotu Pasifika Toga he motu ko Fiti, he tau mahina i mua. Kua moua ai he aoga tokoluga he motu taha lagomatai tupe mai he fakatufono Iapana, ke talaga e taha poko aoga foou, mo e ke fakatū ai e tau lapa sola, ke tāvili hila ma e aoga. Molea e 287 e tau teau afe tālā, kua moua ai ke lata mo e tau fakaholoaga foou nei ma e aoga tokoluga. Iloa ai ko e poko aoga foou nei ke lata mo e falu he tau vahega fakaako he aoga tokoluga. Tuga e tau fakaakoaga ke lata mo e tau fanau nākai katoatoa e tau alaga tino mo e tau manamanatuaga, ko e tau special needs a ia. To fakaaoga foki ke lata mo e falu tau fakaakoaga he aoga. Ko e tau lapa sola, kua amanaki ke fakatū mo e tau koloa ke tāvili aki e malolō hila mai he lā ke lagomatai ke fua e 20 e pasene he tau malolō hila ne fai fakaaoga ai he aoga tokoluga ke he tau tau takitaha. Maeke a BCN News ke tūtala mo e tohi kupu lahi he hukui he fakatufono ha Iapana ki Niu Silani, ko e lilifu ko Minoru Kirihara, hagaao ia ke he tau tupe lagomatai nei. Pehē a ia, ko e tau lagomatai nei mai he fakatufono a Iapana, ke lata mo e tau fakaholoaga ne fakahigoa ko e Grassroots Human Security Grant Projects. Ko e taha he tau puhala ke lagomatai he fakatufono Iapana e tau gahua he fakatufono ha Niue, tali mai he fakamooli e maveheaga gahua auloa he tau motu ne ua, he tau 2015. Tali mai he tau magahala nā, ko e lima e tau fakaholoaga po ke tau projects ne kua lagomatai tupe mai ai e fakatufono Iapana, ke he tau tupe kua molea e 1 e miliona e tau tālā. Ke he mahina ha Mati kua mole, ne fakailoa mai ai he matakau Niue Waste Management Project e taha fetoko mahuiga ne fakahigoa fakapapālagi ko e recycling competition. Kua maeke ai ke uiina atu ke he tau tagata, ke taute, talaga, tāvili, mo e fakafoou e tau koloa tuga e tau palasitiki, tau gati apa, mo e tau puha pepa. Hanei e tau vala tala ia. Kua fakahoko ai e tau siviaga ke he tau koloa nei, ke he fale tali fenoga Scenic Matavai Resort, he aho Falaile kua mole. Kua maeke ai foki e tau tagata ke o atu mo e onoono ke he tau koloa kua talaga mo e fakatātā ai. Lima e tau veveheaga ne kua sivi ki ai, ko e tau fanau he vahaloto, tau fanau ikiiki, tau fanau lalahi, fufuta hafagi auloa he tau fifine mo e tau taane, pihia foki ke he fufuta he tau tagata lalahi he tau atu tau 50 ki luga. Kua fakapalepale ai e tau siviaga nei ke he tau tupe katoa, ko e 4,250 e tau tālā. Ke he fufuta he tau fanau he vahaloto, mai he tau vahega 7 mo e 8, kautū a Heimana Hekau mo e 200 tālā, tū ua a Aaron Mokoia mo e 100 tālā, mo e tū tolu a Camden Pihigia ko e 50 e tālā. Ke he fufuta he tau fanau ikiiki, mai he tau vahega 9 mo e 10, tū taha a Lossie Marie Ioane ke he 300 e tau tālā, tū ua a Joshua Pomale ke he 200 e tālā, mo e tū tolu a Gianni Chapman ke he 100 e tau tālā. Ke he veveheaga he tau fanau lalahi, he tau vahega 11 ke he 13, kautū a Nive Monava Hekau ke he 400 e tau tālā, tū ua a Lester Rigamoto ke he 300 e tau tālā, mo e tū tolu a Aaron Rigamoto ke he 200 e tau tālā. Ko ia ne kautū ke he veveheaga hafagi auloa ke he tau fifine mo e tau taane he tau atu tau 19 ke he 49, ko Natasha Tohovaka ke he 500 e tau tālā, tū ua a Anthony Vaa mo e 400 e tālā, mo e tū tolu a Harry Onge ke he 300 e tau tālā. Ko ia ne kautū ke he fufuta he tau tagata lalahi, ko Mata Okesene ke he 500 tālā, tū ua Victoria Kalauni ke he 400 tālā, mo ko laua ne tū tolu ke he taki 150 e tau tālā, ko Makaline Makaia mo Hakai Pihigia. Mai he tau feua pele sipote ke he okioki faahi tapu kua mole, ne kautū ai a Christine Ioane, 21 e ola ke he 15 he pele olo fuapolo fetoko mo Joy Peyroux. Mo e mua ai a Stan Tafatu, 21 e ola ke he 18, he fetoko mo e fuata mui 14 e tau ko Tukala Tagelagi. He veveheaga olo fuapolo he tau tagata taane, ke he tau fainolo ke he aho Faiumu. Fakahoko foki e tau feua netepolo he tau fanau ikiiki, ne kautū ai e matakau Fatiau mai he maaga ko Vaiea. Ko e tau matakau tokoua ne hoko atu ke he tau pele fakahiku, ke he tau tutūaga tolu mo e fā, ko Togulu mai he maaga ko Tamakautoga, mo Tuatea Stars mai i Hakupu. Ke he tau tutūaga fakamua mo e ua aki, ko e tau matakau ha Tuapa Junior mo e Fatiau ha Vaiea. Kautū e matakau ha Fatiau, tū ua e matakau ha Tuapa Junior, tū tolu a Togulu, mo e tū fā e matakau ha Tuatea Stars. Pehē mai e takitaki he matakau netepolo he motu ko Carol Edwards, to lahi mitaki e tau feua, afua foki e aho, mo e tokologa e tau tagata kua o mai ke kitekite ke he tau feua netepolo he tau fanau ikiiki. Ne fakahoko foki he pō Faiumu he faahi tapu kua mole taha Recycling Kids Fashion Show. Ko e taha he tau fakaholoaga he matakau Niue Waste Management Project. Kua talaga pauaki ai e tau koloa mena tui, fakaaoga aki e tau koloa kua tiaki, mo e nākai fai fakaaogaaga, mo e fakatātā ai ke he taonaga nei, ma e tau fanau ikiiki. Ko e tau tupe palepale, katoa e 1,400 e tau tālā. 200 e tau tālā ka mua, 100 tālā ka tū ua, mo e 50 e tālā ka tū tolu, ke he tau siviaga nei. Ke he fufuta he tau atu tau 5 ki lalo, tū taha Tiva Samoa Togakilo, tū ua Hana Tauhetutu, mo e tū tolu a Vainora Sioneholo. Ke he tau vahega 1 mo e 2, tū taha Grayson Pihigia, tū ua Andrea Motufoou, mo e tū tolu a Blake Perry. Ko ia ne kautū ke he tau vahega 3 mo e 4 ko Machias Kulatea, tū ua a Halosi Mautama, mo ko laua ne tū tolu ko Jem Makaia mo Foini Hekau. Ko ia ne kautū ke he vahega 5 mo e 6 ko Tagitose Tohovaka, tū ua Caesar Toamio, mo e tū tolu a Lihena Hekau. Ti pehenā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e monuina e pō.